Têng sial, têng sial. Mâm bu i nê, rêh kơt nê, gâp têng mâu kơt aơ. Người ta sống như thế nào, mình sống như vậy. Người ta ly dị, mình vẫn ly dị. Người ta nói xấu nhau, mình vẫn nói xấu nhau. Người ta sống như thế nào, ăn cắp, mình vẫn ăn cắp. Người ta ăn trộm, mình vẫn ăn trộm. Người ta xì ke, mình vẫn xì ke. Người ta đánh bài, mình vẫn đánh bài. Như vậy thì đời sống có giá trị trước mặt Đức Chúa Trời. Cái sự giá trị chúng ta, dù chúng ta sống ở trên đời này, Chúa đặt để đặc biệt trở nên con cái Đức Chúa Trời. Vì thật là anh em tu đi chi, lah bằng plai, he tốt, he ƀư, ốc tin, he lah thằng ai may jêng gŭ, jêng kon Brah Ndu. Hê nê hê gay vay ƀư lŏk ƀư sre ta kon. Tât he păng he pham nê. Dak blun lĕ ba he. Lôch i du ba na dak i suat ngăn. Lah ba he i ngăn nê păng lŏk du rih ta drêu. Klo kŏ ueh. Ri jêng kha ta lah dak blun. Jêh ri ba nê a thon. Jêh ri mông ăn nau kha ta lah ăp têl nau tât ma khân may jêh ri gâp, khân may jêh ri gâp, ăn jêng kon Brah Ndu lah ôh he nơm bu rih, têng pai bu ƀư ta lah bri Mỹ aơ. Kơt ta bri Mỹ aơ yơh. He saơ. He saơ ta bri Mỹ nơh he tâm kơt. Mâm tâm kơt? Lah bu khai thuế êng, ur êng sai êng nơh bu tâm ôp rah kơt mâm khai thuế êng, mĭn vay jêng jum mĭn dah. Ơ, hên đê khai thuế êng. Gâp tâm e thuế, khai thuế jum mâu geh prăk thuế. Geh tâm kơt jêh đŏng mâm mâu. Ndri mâm bơ ra thì geh đê nơh, bre đê nơh. Mâu mâu. Geh bre ƀư êng, mĭn săn ƀư êng, geh bre ƀư săn ƀư êng mâu. Ndri nơh a jêt tâm prăk mâu wan mâu lah. Tâm lah kơt nê. Ơ, ndri geh bre nê, ƀư bre đŏng tâm lah nê. Ưt ma tâm kơt, ndri nơh ngăn. Nau tâm ngăn. Nê bu nara ăn nô lah ôh he kơt đơi mâu di. Gâp tăng lah tâm bri mrô ri kơt kơt ri. Tât nhà nước thì bàn. Kênh gâp mâm bơ nhà nước thì phạt bŭk ri ngăn a lĕ prăk ngăn kan công ty mâu sĭt ngăn nơh mâu. Tâm prăk nhà nước đa. Ngăn đê khai thuế thì bàn sĭt bàn mĭn tâm ma hên. Hên krŏng ăn ngăn ma tâm chay dơm hên nơh tâm. Ô, ma ba ê ur sai di jêng rŏng a. Ê, tơm ta sa kah rŏng ngăn rŏng mâu. Lơ jêh đŏng. Lah gay ma lah ê ăp khai thuế nê ur sai nê pơhôm ê kết hôn kết bre. Ê rih jum đŏng. Dăn bu sa ta păng aơ gâp ma mẹ đơn thân đŏng lah ta ri. Single mom đŏng lah. Ê rih ta ri. Yơh ma ur sai a gŭ bre pơhôm. Ê dăn bu sa ta ri mâu ê sƀŭt a rŏng, a kon ê pon, ê geh sai mâu, single mom. Ê, bu kon nê prăk prăk ri. Mâm bơ nau nê ti đŏng mâu. Cha jao ti đŏng. Mâu ti. Chơ êng. Ê, jêng nô bu he ri tang lang phung nê tu. Lah ôh he têng ba nau ê bu rih. Ăn he ăn jêh jêng kon Brah Ndu mâu jêng krio. Lah ôh, ôh dơm, sai, sai dơm. Kro sai, bơ ôm ôn tâu sai he. Ôh, lah kro ôm tăng, ôm ôn, ôm ding ôh, lah ra, ôm ôm. Sai he, ôh he. Ê, lah ôh he jao ma bơh hên. Ê, lah gŭ bri Mỹ, lah mâu rlăng bri, mâu geh ndơ sông sa, he bơ bri ma. Thì nhà nước thì ma ăn prăk, ndơ sông ndơ sa, mâu khay. Kôranh Brah gĭt mâm he jêng. Chúa biết chúng ta là ai. He tuôn gŭ tâm rô sôt nau Brah Ndu trong jê̆t ta. Gay ma khân may, tâm ban ma gay ma Chúa khân may gŭ ta nklang phung yơh mhĭk jêh ri tâm rdâng. Ăn khân may tĭng jêng kon Brah Ndu. Mâu sôt mâu rmanh, mâu geh bu dơi bêh ôh. Ta nklang khân păng. Mâm nau Kôranh Brah đŏng sŏk dơn nau chroh rih, sol ang, tâm ban ma ŭnh rdo ta neh ntu. He jêng ăn sŏk nau chrat ri, geh đŏng nau chrat, ăn ôh he jêng nau chrat ri, sol ang tâm ban ŭnh rdo. Ta sŭt Mathiơ, kô̆ 5, trong 16, ăn nau ang khân may chrat ta năp bunuyh. Gay ma bu tâm rnê ma Mbơ̆ khân may ta kalơ. Sŭt Mathiơ kô̆ 5 trong 16. Để sự sáng các ngươi soi trước mặt người ta, để người ta thấy công việc của ngươi và để người ta cảm tạ Đức Chúa Cha các ngươi trên trời. Nau ang khân may nchol ta năp khân păng, gay ma khân păng gĭt tâm rnê ma Mbơ̆ khân may ta kalơ. Yor he nơh bu chroh ma Kôranh Brah. He chroh đŏng nau ang ri, lah păng nhăt nhăt ang ang, chir ngăn gâp têk may nơh. Klŏ ŭnh may nơh mân ma ŭnh he tâm, klŏ tâm sol nơh. Sol lah sol, mâu ƀư kêng tŭk no, bay ri tâm trong. He nơh ang ang ngăn dơ̆. Ri ma i wa chet we lah. I tu he lah, may ăn tây. Kâo ăn tây kon. May lah mâu hôm tây he, i Minh lah mâu hôm tây. Mâu geh ngai ôh, Minh geh ngai ôh, ngai ngăn ôh. I tu he lah, may ăn tây. I tu he lah, mâu mbơh may mâu hôm tây ri lah. I kon nê, i ăn tơi nau mi, sŏng krep, mâu lah, i lah mâu hôm tây, tây lah tây mâu lah mâu. Yor ri he jêng ma bu nau chroh he, sŏk dơn nau chroh ri, sol ang tâm ban ma ŭnh. Kơt ma ro ăp nơm he, ăn geh nau ang ta năp bunuyh ta năp tŭ a. Ri ma bu trong sŭt Philip kô̆ 3 trong 3. Mbu Kôranh Brah jêng, tĭng he mpơl nau ang ma khân păng ta neh. Mbu Kôranh Brah jêng, mâm Kôranh Brah jêng tĭng he rêh kơt Kôranh Brah ŭch. He rah nsum trong sŭt Têsalônik kô̆ 3 trong 3, mâm Kôranh Brah jêng ta. Kôranh Brah jêng răp jăp, mra ƀư ăn ma khân may gŭ nâp jêh ri kêng gang khân may klaih bơh nau djơh mhĭk. Nây jêng lah he mâu gŭ răp jăp, Kôranh Brah răp jăp ma he. Lah he mâu gŭ răp jăp ri. Jêh ri ma bu lah he mâu gŭ răp jăp, Kôranh Brah mâu kêng gang he bơh nau djơh mhĭk ôh. Kôranh Brah jêng răp jăp, mra ƀư ăn ma khân may gŭ nâp, jêh ri kêng gang khân may klaih bơh nau djơh mhĭk. Chúa là thành tín, sẽ làm cho anh em bền vững và giữ cho khỏi ác. Dạ. Ngài là thành tín. Nếu anh em sống không thành tín thì Ngài không bao giờ để chúng ta đứng vững trong cái sự thử thách đó. Lah ueh ma Kôranh Brah hŏ ngăn ngên, gưl pe. Gưl pe ta đŏng. Ăn rêh geh nau khlay ma Kôranh Brah, jêng nau rêh geh Kôranh Brah têk ndrel. Yor geh nau rêh jêng, geh nau khlay ma Kôranh Brah jêng nau rêh geh Kôranh Brah têk ndrel. Mâu geh Kôranh Brah ntrơ he. Păng têk ndrel. Nau Yuăn là hãy sống có ý nghĩa cho Chúa, là nếp sống có Chúa soi dẫn. Soi dẫn. Têk ndrel ueh ngăn. Kơt ma ro nô, he lah geh Kôranh Brah têk ndrel. Mâu geh cheh, mâu geh prah, mâu geh sơmo, mâu geh tŭp tâm chro rmok tâm da. Kơt ôi, kơt ma bơh kơi nơh, oh mon tŭ lĕ lĕ, mĭn lah tâm to ma jêh. Dah nĕ hăch kơ jêh. Ƀiălah khân păng hŏ bơm bơm, kơ khă ta chi sah păng lah. Lah geh Kôranh Brah, khân păng lah gâp hăn jŭ khâl. Lah geh Kôranh Brah, mâu hôm gâp ôh, mon kơ lĕ. Mâu hôm gâp mâu ngăn. Nau geh Kôranh Brah. Nâm bu geh nau wĕ dơ̆. Gâp dơ̆ ban nau kơ lĕ, 45 năm. Đa ngăn gâp, 45 năm kơ lĕ. Geh dê wa jâng. Ncho njŭr sop. Kơ lĕ ngăn ma tăch, i ndơ ka dê wa jâng nê, chiao trong ma trong pa đa ƀă nô. Ndơ i geh dê. Yor i ndơ i brêch, i ndơ kăp pa nê, i thắng pa nê mâu geh. Kơ dŭt i kăp ta chiao tâm pa nê. Njŭr sop, dê ga ga ƀă. Ri ma jot i jâng brak lăp jêp tâo tâo nơh klŭp. Bu jŭm ka trâu bu ka neh. Dah jŭr ôch chăt. Chop ri lŭ ba brăt chăt. I gâp ri nŭm bu măr êng dâk êng jrơt ta dah dơm. Hay mâu geh nau bah gâp nra ya. Ôn đe nra khun ba. Lah ri ti lah păng kơ lĕ ba. Năm 86, 87, năm đó đi học về rồi đi đón mẹ, cha mẹ đi làm, chở hai bao lúa đằng sau bằng xe đạp. Đạp thắng không có, rồi lấy dép đạp, cuối cùng dép bị kẹt rồi lật. Bao ba nê chah nê bân ma prêh la ôch. Gâp ri meng bô ñu sot ma. Ti lah nâng nê, klŭt i gŭt kơ trâu bu nê. Ti lah ri gâp tâl mŭk tâl măt ta ư. Mâu lah păng kơ lĕ, ba hên năn têng rong, mâu saơ. Tơ saơ, geh Kôranh Brah têng ri tât ma. Hăm rong. Ri he geh nau khlay ma Kôranh Brah. Geh Kôranh Brah têng ri, lah he mâu geh Kôranh Brah têng ri. Kôranh Brah dŭn kơi. Lĕ ndơ he ƀư. Kơt ma Pêtrôs, seng jal kơt ti bu ka. Khă tơ lah Kôranh Brah gŭ kalơ kơh. Kôranh Brah saơ Pêtrôs, păng seng du măng ang mâu geh ka lơ. Tât hĭt ôi ma saơ Kôranh Brah gŭ kalơ kơh. Geh ka mĭn oh mon bư, u geh Kôranh geh. Yơ yŭ nai mĭn lĕ mê. Mâm Kôranh Brah lah? Sĭt dơm. Sa ka ê aơ geh ta ư. Kôranh Brah lah, seng pa ma plŭng mê nai. Ô, mâu đă mrê, ang, hên măng mê sa mâu geh ka. Iăt ma mê ƀư. Geh ya. Mâm ƀư? Khân păng ƀư ri, geh rŏng lah mâu? Geh Kôranh Brah têng ri, mâu geh lah păng kơƀah ôh. Nŭm lah he săn jal geh kuăch, nŭm lah he ê mir jêng ba, nŭm lah he tăm kôphê, play kôphê, nŭm lah he. Moh ndơ he ƀư geh Kôranh Brah têng ri gŭ ndrel, moh ndơ he ƀư jêng ndơ nê. Hên lah pư lŏng ê mir. Ê mir bu tâm ban he pe sa tôch. Bu pe sa tôch dŏng. Ya lor bu ji ngot. He ri mâu saơ ji ngot. Kơt gŭ gŭ ra. Dŭt ji ngot ngăn mĭn bơ gâp. Ê phe nông tâm răng đăng lĕ. Ê kơ yơ kơ ba lĕ ji ngot. Mĭn kơ lah. Moh ndơ ri hên mâu blau krem phe nông nê. Ji glông sa bu ngăn. Mă yơ mĭn gâp, gâp yơ hên. Năk i geh ba nê mâu ƀư, peh ăn tâm nông, tâm en, apa kơ en, tât nar ji ngot ri he dôl khoh. Bu lah phe nông, phe ndoh, he tâm đăm nê. Mâu geh ji ngot, tha ji ngot, he sŏk ba, phe ri, he tâm pơr, ma bu, ma biăp mơh. Sa wê, rô mor, ma kon he. Jêh ri he saơ, geh Kôranh Brah têng ri, mâu geh nau khuă, mâu tong. Lah ôh lah, gâp mâu geh nau i, jêh i, kơt Kôranh Brah têng, jêh kơt têng jêh đă, ơi. Gâp kan geh kan, gâp hăn kan geh kan, jêh ngih gâp tâm lĕ lôch, ndeh klư gâp rlau ma pre đŏng, mâu geh ôh. Wow. Cũng được. Mình kết quả nhưng mà thuộc linh chúng ta đang trống rỗng. He geh drăp nê bơti. Geh jêng bơti lĕ ngôch he nơm bu he lah bôk, kho ao ueh, ndeh klư ueh, ƀiă tâm nuih n'hâm he. Mâu geh Kôranh Brah. Yôsep Matthêô bơti. Gâp geh lĕ ti ndơ mân ndơ jan he nê. Moh mân ndơ rgâl ma huêng păng? Moh mân ndơ rgâl huêng he geh ma geh nau ri? Mông aơ dăn Kôranh Brah kơl ngih Brah Ndu he, phung chroh he, ăn geh Kôranh Brah têng ri, tâm rêh jêng he ăp mông, ta trong 5. Têsalônika kô 3 trong 5 lah: Dăn Kôranh Brah têng ri nuih n'hâm khân may hăn tât ma nau rŏng Brah Ndu jêh ri nau srôih tâm Brah Krist.